Hi everyone, welcome back to Learning Kachin Jingpho Language in English program. This is series 2C. Let's continue with the scriptures, the promises of God. Ndai series 2C, Chyum laika hte rau Karai Kasang a ga sadi ni ngu ai ga baw hta, Jinghpaw ga hte English ga hpe matut na hkaja la ga. In this series, we are going to learn two scriptures. Number one, Isaiah chapter 40, verse 28 to 31 from New King James Version. The scripture reveals the promises of God for those who wait on the Lord. Number two, Jeremiah chapter 17, verse 5 to 8 from New King James Version. This scripture reveal the promises of God for those who trust and hope in the Lord. Ndai series hta Chyum laika daw lahkawng hpe hkaja la na re. Nambat langai gaw, Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 28 kaw na 31. Ndai Chyum daw gaw, Yehowa hpe ala nga ai wa a matu, Karai Kasang a ga sadi ni re. Nambat lahkawng, Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 5 kaw na 8. Ndai Chyum daw gaw, Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa a matu, Karai Kasang a ga sadi ni hpe madun da ai Chyum daw ni re. Let's start. We are going to learn each verse of the scripture slide by slide. Isaiah chapter 40, verse 28. Have you not known, have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. In Kachin Jingpho, Esaia laika, daw kaba 40, daw kaji 28. Nang n chye n ni? Nang n na yu n ni? Nga yawng nga pra, hpan da madu, n htum n wai Karai Kasang Yehowa gaw n-gun yawm ai n rai, hkiba mung hkrum ai n rai, shi myit mang ai lam kadai sawk yu lu ai n rai. Isaiah chapter 40, verse 29. He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 29, shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai. Isaiah chapter 40, verse 30. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 30. Shabrang ni mahtang n-gun yawm nna, hkiba hkrum na mara ai, wa ngan ni kaja wa kataw na mara ai. Isaiah chapter 40, verse 31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 31. Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, galang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung, hkiba na n rai, hkawm timung, n-gun yawm na n rai. Number 2 scripture, Jeremiah chapter 17, verse 5 to 8. We'll be studying from this slide. This scripture is the promises of God for those who trust and hope in the Lord. So, let's start each verse. Jeremiah chapter 17, verse 5. Thus says the Lord, "Cursed is the man who trusts in man and makes the flesh his strength, whose heart departs from the Lord." Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 5. Yehowa ning nga ai, shinggyim masha hta shamyet shanat nna, tinang n-gun shaja let, Yehowa hpe jagang kau ai wa gaw, dagam hkrum ging ai wa rai nga ai. Jeremiah chapter 17, verse 6. "For he shall be like a shrub in the desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land which is not inhabited." Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 6. Dai wa gaw zaibru jang e tu ai hpun jahkraw hte bung nna, mai kaja du ai hpe n chye nga ai. Shi gaw nam maling hkan na hkraw hkun ai shara hte kadai n shanu ai jum ga hta anga nga na ra ai. Jeremiah chapter 17, verse 7. "Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is the Lord." Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 7. Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw, a nga ai. Jeremiah chapter 17, verse 8. "For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit." Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 8. Dai wa gaw hka masawn e hkai nna, hka kau e ru hkam ai hte, nlum hta du na hpe n hkrit nga ai, a lap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai, jan gri timung, shi tsang shara n nga ai, asi n si ai, galoi n nga lu ai. I hope you enjoyed this series, learning Kachin Jinghpaw language in English. Thank you very much for joining with me. See you next time. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, hpang de bai hkrum ga.